Iñche ta fütra lemu, iñche ta pefiñ ta tüfa mew ñi tremün mew. Amutuyngün, welu rumel wiñotuyngün, rumel wiñoleketuyngün. Iñche tañi aliwen ñi duam wiñokeyngün, kisu engün ñi mamüll tati. Iñche tañi anümka ñi duam wiñokeyngün, kisu engün ñi lawen tati. Wiñokeyngün ñi adngechi lemu, pu che ñi ellkawe tati. Rumel müleken tamün duamngen mew, ka rume küme piwkengefun. Kiñeke mu kom wülken. Fewla kom ñamtuy ta feyti rumel mew. Welu pu che rume küme longko nieyngün, rume küme longko. Nieyngün küme müllo ka nengümngechi ta fütra changüll kuwü. Fey engün kimnieyngün chumngechi dewmayel ta chemkün, afmatufal chemkün. ¿Chumlu am ta fey engün duamniefuyngün kiñe fücha lemu iñchiñ reke? Renken, aliwen, pu che duamnieyngün ñi neyünküleael. Iñche ta wülnieken neyün. Ramtuken, ¿fey engün rakiduamfuyngün am ta tüfa? Kümeke longko che, ngüneduamayngün ta tüfa. Pu che dewmakatumekelu engu neyün, ayekan dungungeafuy ta tüfa.